جی ناظرین، ما وقتا موجود ہوں چاچا حدے میں پروگرام آتکا رہے ہیں چاچا حدے۔ اے چاچا حدے تقریباً چتمی قسط ہیں چاچا حدے؟ دومی ہے۔ دومی قسط ہیں۔ اور چاچا حدے مقطع میں پجیا موجود ہیں۔ نی انشاءاللہ مئے چینل ءَ مہربانی ءَ کنے، لائک کنانا کنے، ما انشاءاللہ چاچا حدے ہر کہ ڈرامہ آتکو آ شے گرا کاؤں۔ میں سوریں پٹی ہے، اپنا سوریں انگلش ہیں لفظ لکھت کروں، ایشانی چکا میں کلک کنے۔ پجیا جو گھنٹی ہے لگت کریں، آنچ چکا زور دے۔ مئے چینل ءَ سبسکرائب کنے۔ اور میں ویڈیو ڈا شر کھانا رہوں۔ چاچا حدے تو چیئے سنگتاں گوشتی فالووراں۔ چینل ءَ تگا سبسکرائب کنو۔ او دا سنگتا مڑ بیتگے شکو چینل ءَ ٹھا وت سہی گے۔ او دا سورڑا بنا ایتی گے کھے گرے پٹڑی گے کھے سبسکرائب لکھتی گے نی۔ آکو سبسکرائب کنے تھی ڈا ٹھا چے لکھنا۔ ارشا گو ما محبتے۔ او ڈالا کمی تو ماو تھی وسانک مارات کا ماشا نوکروں۔ خدا شا رزتا دا۔ او خدا شا جوائیں روشاں بیاری۔ خدا شا ڈکھاں تکلیفاں ریز دا۔ چاچا دمخت تو چی تا کس وقت یا سنائے نوخہ ہے؟ آ کس وقت سنگتیاں سنائے کاں یا تو گنگ بیت گئے ہی زمانے؟ ہاں، او دا مس گنگ بیت گا، منا سنگتی یا گوشتا گوشتی میں تو ٹوکا نوا کشا ہے، چنا کہ تو گنگ گئے۔ دا سنگتی پچی ارگا شگل تو ارگا کاں۔ رضا ہی چو میں شگل بیتا، دا سنگتی تو میں باز چو شگلی ہیں، چو میں بٹی ہیں مردی، او دا سنگتی یاد گوشتا گوشتی مختا تو ٹوکا نوا کشا ہے۔ ہاں۔ مڑی آتکا دیریں مردے و مسافریں منگا آتکا، آ کہنیں زمانہ با موٹر لبے چینا موٹر کستوں، مئے علاقہ یکے چلو۔ آئیا شے جہلا میں شیرا سندھا میں دان کھاڑتوں، میں گڑ کھاڑتوں، او کستے میں میرگیں شاہ۔ اڈا میں ڈام میں استاد اٹھاں، چے بیگیں، واجہ سنگتیا بٹ سٹاں۔ سنگتیا میں بٹ سٹ کتا، امڑ اتکا میں کڑگی گیو، من گو میں غلامانی گے من گا ڈیر حال میں، ڈیر ہے وہ فوادہ یا مڑیو۔ مڑ اتکا آئیا گوشتا، گوشتی دا، آ گڈی سنگتیا منگا گوشتی۔ گوشتی دا کستیں تو رضا کھاں۔ او منا بیگیں دیر۔ تو کستیں منا مڑا سنگتیا پیشا گوشتا۔ گوشتی غلامانیا چی کلیں من تو میں گنگے، تو ہجوزاں کہ من، میں غلامانیا شاہ مڑ خور من گا سستنے نا، گنگی نے، گوشاں کھرے نا۔ او تئی لیڑ وا من لڈائنا، تئی دانا اولا کا من تئی گا لڈائنا، گال ورے شک۔ اے گنگینے، اللہ راسی اے، ایش یا دگا میں گال ورا کنو، ارگا سرو خدا ناراض بی۔ من نی اچ کہ گنگ دستاں، کھر دستاں، ماں۔ دیرے میں چے بیگیں، غلامانیا جھٹے خورا ہی لائیں تھا۔ ہمیں سنگتی کستے وقتے چوکاں، وقتے چوکاں، مند میں گنگی نانی رازا وقتے میڈو میڈو کنا۔ ہاں۔ اچھا، نہ کہ میں گنگاں۔ ہاں۔ او سنگتی میں آ مٹ سگیں دا تو مایا بل۔ آ میں سنگتی سگیں۔ غلامانی سگیں دا تو گنگین کاڑا بل۔ تو بیا نا شفت سگیں میں لیڑ والا ڈائن۔ او کستے میں ہندین کجاں۔ دیکھتا گوستیں میں بلا گوشتا، میاں سنگتیا گوشتا، دا تئی لیڑو پدا میداں، اے گنگیں خور وختے وختے کھان بی، کر دستیں، گنگ دستیں۔ اے اللہ راست گی ہیں بابا، ایشی ما گل وارن خنو، سرو خدا ناراض بی۔ دیرے میں کستے مڑا میں غلامانی ء ورا بیتا، غلامانی ء لگتا ساڑ گوشتی، اے گنگینے، اے گنگینا، ایرگا آرگا جپتا زانی دگا۔ گوشتی، اے کرنے کڑا بل دے، اے بھڑ چودا سلو میں ٹائم خرچ تا، ایشی کڑا بل دے، ترا اللہ دروگیں بیا میں لیڑ والا نہ شفت پگیں۔ زیادہ کن تی مہینہ ما۔ خدا تی اندے او، راضی کن۔ آن آیا چکل کے شغلے کنگو، چو ڈرامہ کنگو، مستی کنگو۔ آن شنگے جا حقیقی گوشاند گنگے، او اے کستیں کھر دستیں۔ کھر دستیں، کھر دستیں۔ دکتاں یا زاد دات و گٹی دا بل اے مات دھار کار انچی نہ استغفار کنے، اے کریں گنگن استغفار کنے بیا می لیڑو لڈائیں۔ منا دل بنا کندگا بورتا ما میرگا منگا دیریا ما مر کلو بیتا اشتا مڑا لیڑو لڈائیں تئی۔ غلامانی ہے، غلامانی افتی لیڑو لڈتو پدا کرگا اشتا۔ من سنگتی ءَ شگاں من گوشتا دا گالور ایرگنے۔ تو مختا گو ما ایرگیں چاوائے کتا اگر بیتگاں مردے بابا کہنے مرداں، بابا کہنے مرداں ایرگیں سوں۔ آ وقتا بٹ سوں شغل، نی تو مردے اے زمانہ مڑیا تو ایرگیں راگے شغلے چاوائے کڈا کستے گو تو پاد کئے میرگا چوکستے سیاہیں درمنا زدے۔ مروش۔ ہاؤ، گڈا کستے من چوکتا۔ من مڑا گوٹتا مڑتا مختا منا غلامانی آشے زادیاں تو تے چو مخت منگنا یا نہ من گنگستا نہ من کردتا منی تئی گالوار من تا سنگتی ہے تو گوٹتا دوڑتا تو جنا کن گنگ دستا کر دستا اشارہ کن دفا میرگا۔ منا من گوٹتو زادیاں تو تے سنگتی آ گوشگا گوٹتو اے بیر ایرے تو یاد کن۔ یہ شیخو اے بیر اشتی گران ہے۔ مڑا گوشتا ترا جازتے تو کوئی بیرا چین کا گرے۔ بٹو استے تو بٹو کانے مردوں دا مگا جتا بٹی۔ بیانا، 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 زمانہ آتکا چرنا منگا، اے دا تقریباً 5، 6 مہینہ بیتا، روشے سوچا منا گنا۔ سوچتوں، گوشتوں، گالوار ایرگن ایک نیرواں ما سنگتیا مختا تیمو بیرا گرا۔ کوئی طریقہ نہیں، سوچگا منگا کوئی رازیا ما سنگتیا بیرا چیرگی گرا۔ چیرا دا تیار بیگاں، پیشینے استے منگا، ما پیشینے جھکائی گئے، روش لاٹے پھاٹے دیگر بیگیں۔ جنانا جھمبانا، جنانا جھمبانا، السلام علیکم، وعلیکم السلام، ربگاں سنگتی لوگا، ما کھولے، ما بچوں تی، ما برازاتکوں تی، ما گبرو مڑ میداں منگا ما۔ کھولا پیشا حالا دگاں، گوشتوں گالواری ایرگنے، ما شے پسا گونی کا، مختا کنو خامرگے ڈرامہ ہے، گو ما گویا کتی ڈرامہ ہے، چہوا ہے، تی چہوا ہے، مختا گروخانی بیرا۔ ٹوکے کش شار مرداری۔ فوجا گوشتا طلاق کر ما ٹوکے گرتا تو ما گرفتی بیرا۔ مڑتا ٹھیک ہے۔ ادا درا کستے مہمانانی وساک دے ما درا من گئے دا کٹنا ہے دے رے نا۔ اے دا کٹنا ہے دے رے۔ ماہیں کستے کٹنا چکا وردیوکے دے رے لہفے۔ بیگا میں مال کاتک میں لوگ دی جالڑا نزیکو وساک دے ما مال چو منگا کلواڑی گا انکست بیگا کا منگا پیشینا دیگرا پدا میں مال کا چو کلواڑی گا انکست۔ فوجا مو پیشال دتا مٹتا ٹوکے نواں کشے سے پھس کاتکا میں من دکھتا ادا میں وردیوکے منگا میں کٹنا چکا اے رے مزے منگا لہفی۔ مارک من دیتا ظاہر بیتا، من وردیوکا چکا کتگاں۔ وردیوک من چکا کتا، ادا من پتہ لگتا مڑ مناگی۔ وردیوک من چکا کتا، دختا کستے مڑ، من شیرا ظاہر بیتا۔ او مردا من گشگاں۔ مردا گشگاں گوشتوں من، فوجا گوشتوں شا چپا کنے۔ منی ادا منگا وردیوکا چکا کتگا۔ مئے مڑ آتکا، لوگا کاتکا گوشتی، چروئے کٹنا کئے وفتگاں، اے مڑ کئے نا، اے چی ایں، چی حالے، چی قصوے؟ فوجا گوشتا، اے دما چیسے نیو مسافرے آتکا، مڑ ہما وختا کاتکا، ما حال وال مسائیں گو ما کسے، مڑا منگا تفے جان گرمنی، مڑ مرگا، مڑ تفا بلوگو، نی دا مڑ سیاہیں سوگویں ماڑ منگا مرگا مڑا نی مائیں پہ چما چین پٹی چم سوے چر سوتی مڑ سروستے مرگیں۔ ما نی مائیں ایلان تو گوشتیں تو کائے ایرگا مار توکل مناگ نیو گوشتیں مال نی مائیں ویسے ہم کستگاں لوگ دیما۔ ما گوشتا تو کائے تئی گالوار کستیں مائیں اتیگیں۔ درمیانے نی ما ایرگا مئے مال مشے ویسے انکستگاں گوشتا مئے توک اتکگا، دا مئے یکدم مئے ترا گالوارا کنو پول کنو مڑا کنو پوستی۔ تختا مڑے وارا بیتا گوشتی شے بھانا گاں۔ مکان شا لوگا چین ویتگا شا میرگا ہیلانے شا، شے بھان مکر برنا۔ اشا خیالے۔ مڑ کستے منگا ہر گم مسافرے کستے مسلمانے نا، مڑ چمانی سامنا مئے لوگا کستے مڑ منگا مرگے۔ جلدی کارچا بیارے، حقال دا سہی۔ جلدی منگا چکے آ ما حقال دا تئی کارچا بیارے کستے منگا پسے کشو منگا مڑا پوستے کنو بابا مسافر یار۔ ما دکتا چوک نگا لہفڑا توکڑا منگا گڑا تلے ٹھنگڑا ہے۔ آئیا خیالاں گوشتوں اگر حقیق مندی دا کشگی نی۔ گوڈا کستے منگا دکتا پاد کامڑا سوخت لا کیک نہ منی ڈرما جون گا۔ مردا کارچ لوٹاں تا کارچ کاتکا۔ ما اے گمئی کٹنا گڑا منگا مالاں کستگا مردا منگا کارچ مایا گوشتی فلان ہوئے پلاٹا گر بیار مڑا کستے منگا پوستا کنو۔ منی خیال انی دا لہفڑا چو کروک ترکسن ہے درگی من دیتا منگا حقیقے بے بختا کارچ گونے حقی مالا کشوکے۔ ما دردائی ڈرم آکنگا تی بے راگ روخاں۔ مڑا من دیتا چوک تا دا منگا کارچا چوک بھوکا دا داتئی۔ تو اے بے بخت حقی کشگنی مرتا نما کشئی ماما نما کشئی کما فلان ہوا۔ مرتا ما حد دیا نما کشئی۔ گوشتئی تئی دا یاد ہے نا اے چوک تا تراڑا۔ ما گوشتا اے ہما بیرے اور سکا یاد ہے؟ یاد ہے کستے منگا ما اے ہما بیرے۔ او آ روشی غلامانیا کستے منا او زادیاں تو تے منا گنگ جوڑے تہ۔ من گوشتا ارتی بیرا گران اے ہما بیرے نا دا کستے تئی دا یازنا گوشتی چرو اے تو مختا چے جی بے بیرے گرتا مرتا۔ اے ہما بیرے نا یاد کن منا ٹی زادیاں تو تے۔ دا واقعی شبڑے مڑتے ہیں۔ آ وقتا ما مرداں کو سوب تو نہ، مرداں گالوارے کھاں، مردانی بٹی ہو، شگلے ہو، چہوا، نی تو مردے، یبرے اے زمانہ نوخ مڑیا تو گالوارے کھاں۔ منا سوکتی ہے، میرگا پاد کچو کستے سیاہ درمنا زدے۔ مناز دیا۔